Dan en nouvo devlopman ki fek arive, Prezidan Danny Faure in aprouv en nouvo alokasyon siplemanter, en allowance, pour tou anplwaye dan servis piblik, kot zot pou ganny 5 poursan logmantasyon dan zot saler. Dan en kominike ki sorti State House, i dir ki sa pou pran lefe depi Avril 2019 e ki peyman pou ganny fer avek lapey Desanm 2019. Antretan, i bon note ki latab saler 2014 pour servis piblik i reste parey, lefet ki sa enn nouvo ki ti pe ganny propoze pa ankor ganny laprouvasyon Lasanble Nasyonal. State House i dir ki sa logmantasyon pa aplike pour bann lapwentman konstitisyonnel ki enkli Prezidan li menm li, Vis Prezidan, Minis Dezinyen, bann Minis, Sef Ziz, Prezidan Lakour Dapel, Master Lakour Siprenm, Spiker Lasanble Nasyonal, Depite Spiker Lasanble Nasyonal, Dirizan Lopozisyon, Dirizan Zafer Gouvernman, bann Manm Lasanble Nasyonal, Chairman e Manm Bord Lotorite ki fer lapwentman konstitisyonnel, Chairman e Manm Bord Rapel Servis Piblik, Ombudsman, Attorney Zeneral, Oditer Zeneral, bann Manm Komisyon Eleksyon ek son Chairman. Sa nouvo devlopman i vin apre desizyon Lakour Konstitisyonnel ki ti rezet ka Legzekitif, kot Lasanble Nasyonal ti anil en SI propoze par Legzekitif ki ti pe propoz en logmantasyon dan saler bann travayer servis piblik.